Ibrahima solo ka san 99 bɔ wati me, Ala ka jere jia la, a ko a nye, ngeto na sarati kan na sabati la ile ni i bozon wu nye, molu nato i ko. Ngeto ile ni i bozon wu ti Ala le. I sini lolanya la du me no, ngeto wo be di la ile ni i bozon wu ma. Ala do ka keneke ko jia Ibrahima la, ko wo ye ke a sarati kan tomase le. Ala ka Ibrahima jamali ko a bu na den chemwa be ya keneke, hali a boi den wu ni a jon wu. Ala ko ai be keneke la, wo be kela na sarati kan tomase keto ai fai ma, ka jia ko lahe bambali le me ne. Nya che me ma keneke, ai wo ti gben ka labo na mu wu chema, kamasoro a be na sarati kan si abla. Ala ka fo kotini ko a keto balaka duna Sara no, ka dinje di a ma, a na me lahe tala. Wo me Ibrahima bulu, a ka jele, a du ko a jere nye, che me soro be san 100 bo, wo keto den soro na di? Jalasa Sala me soro be san 90 bɔ, wo be se mwela den na? A ka Ala deli ko, i ye diɲe, i ye nyimaya ke Ismaila nye. Ala ka jabi ko, i moso Sara keto dinje soro na i nye, i ya tola Isiaka. Ngeto na sarati kan na sabati la Isiaka ni a bozon wu le nye, ka wo ke sarati kan bambali le. Mbi ya deli kan me ka be Ismaila ma. Ngeto balaka duna lo, ka a bozon wu sieya, ka i ke jamana ba le. Wa ngeto na sarati kan na sabati la Isiaka le nye, Sala keto me soro na i nye, numaya wati suya me na. Ibrahima ni Ismaila, ani a bu na den chemwa be ka ta kenolo kirene wo lon keren na. Ala ka hele ke Sala nye iyo a na fola teme. A du ka dinje soro Ibrahima nye, ai ka wo tola Isiaka. I tamiliya lo, minde lo Ala ma Ibrahima ni Sala so den na, han fo ai ya koroya wati? Ala na sarati kan me tala Ibrahima nye, minde na kela sarati kan wo tomase le?